Iya, wenda, amu tokerisa muhe, tjapo nyonwe nomu novito pekepeke. Iya, ombura zu za po, wa kotoka rukwao. Iya, o, mba vanga me ya no topic ndji mba tja me ya nopata ombepo me ndji lita ko topic yarwe. Iya, no topic ndji mba ka muna kutja onahepero, o topic ndji tu tjinda as if it is just something that is there for the fun of doing it. O topic yokuyandja omuinyo woye ku Muhona, yeah, which is being a born again Christian versus the reality. Yeah, Oukriste mu eṱe wa uta rukuru tjo, wa uta novanene vetu nu, yeah, handje wa ondjo nao, handje wa ondjo ketambura noho. Iya, kutja Oukriste otjiṋa tjimwe tji complicated. Mena kutja ovandu ovengi kave understanda the purpose of being a born again Christian, kutja i hee vikwaye. Yeah, tji wa lese mo Hosea 4 verse 6, Muhona ma tja, "My people lack knowledge, and they perish because of lack of knowledge." Ongwaye Muhona tja tamuna o knowledge, nu ongwaye tji ma tja ovandu vandje, they perish because of lack of knowledge? Mena kutja ozo information mbu tu havara okuza mozokereka novahonge novikwaye, there is so much misinformation nongano no topic yokuyandja omuinyo ku Muhona. Iya, ove tji wa yandja omuinyo ku Muhona, you've become a new creation as per Bible. Ombeibela pu i hungira, tji wa lese po 2 Corinthians 5 verse 17, "And therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here." Kutja, the new creation has come. Mena kutja omuinyo woye wa yandja ku Muhona. Iya, what does it mean to give your life to God? O, otjiṋa tji matu tja born again. Mai hee kutja ove, omuinyo mbu wo hupu mbwina omukuru mbwina, wa piti, we rinana auhe mumbomba, we keku hupa omuinyo warwe omupe, otja kembo ra Muhona. Mave tja embo ra Muhona pu mari ku ngaeta, pu mo kaenda. Ko nokuungura mbi ovikuru mbya u ungura, mo ungura mbi ri mOmbeibela, mbi mai ku raere kutja, ove tjomundu ngwa yandja omuinyo ku Muhona, these are the laws and these are what God wants us as Christians to do. Iya, teri kutja o kara mo some life ya Katutura, o kara mo some life ya London, o kara mo some life ya Toronto, o kara mo some life ya Washington DC, handje ove wa piti mo some life ndji, mena rokutja omuinyo woye wa yandja ku Muhona, kutja ko nokuhupa ehupo ndi wa ri mo hupu ndo rokukatuka noviṋa avihe mbi. Kutja ove wa piti mu indi ehupo ndi mena kutja you are no longer part of that old being. U ri anuna wa utu okuhupa o life ombe, o life ndji mai kaenda otja komazeva yOmbeibela. Eṱe tu rizuvisa posi ya, me hee omundu mu tja wa kumba mbi kera, but u kara pu nomusuko, u kara pu nomuzandu, iya, ove tji mo tja amwe vari mu rara mombete imwe. Obviously, that is flesh that is involved in there, kutja tjiwa nawa kutja otjiṋa tji matji, omundu nderi kutja omuzandu omusuko we mu kara pamwe, and you guys kamu ya kuisasana, kamu ya tjita vi, kutja the feelings will be still there. Ko nokutja, pahe mba yandja omuinyo wandje ku Muhona, iya, kutja katu nokuhita mombete pamwe, poo katu nokutjita vi. Oviṋa mbi tu ungura oviṋa posi ya, mena kutja ove tji wa utu okuyandja omuinyo ku Muhona, handje o life ndjo u hupu ndjo onguru, handje we rinana mo life ndjo, we keku uta o life ombe, which is according to what the Bible tells us. Ko nokukatuka, ko nokunwa ovikariha, ko noviṋa avihe mbi ovivi, mbi defiler omundu warwe, poo mai ku defiler ove omuini noho, handje moviṋa mbi we ripitisa. Yeah, oh, we understand things differently, mena kutja omundu, yeah, mba mbekera but me kanwa pombira uvari noutatu novikwaye. Mena handje ove ngunda you are omundu ngu mo hupu ozombaze mbari nu, mena kutja u ri kondorera, u ri kondjerera, and we ya okumuna kondjerera ngwi, o yaruka kondorera rukwao, o tjiti vi, those things, oviṋa mbi ooviṋa mbi tjita kutja Ovakriste ovengi va pwa mouye nai ve backslide, mena kutja we live a double life. Yeah, we all want to go to heaven, but we are afraid to die. Ongwaye? Mena kutja, if you die, it means that the old being in yourself has died. Ove wa rire omundu omupe, ko nokurira Uzapo ingo omukuru, ko nokurira Uzapo ingo omukuru ngo omunderonge ngwa tjiukwa, ko nokurira Uzapo ingo omukuru ngwa kara novasuko ovengi, ko nokurira Uzapo ingo omukuru ngwa tukana ovandu, ko nokurira Uzapo ingo omukuru ngwa ungura oviṋa avihe mbi ovivi mbi ha zerwa i Muhona. Kutja, those are the things that we as young Christians, poo nai ovandu ovape, pe na ovandu ovanene mba utu okuya motjitamba tjOukriste, mbi mave hepa okutjiwa, mena kutja ove tji wa utu okupita mo life ndji wa hupu ndjo onguru, handje Muhona, eye ma yenene okuyeya okukupa omasa, okuyeya okukupa ondjerera kombanda yomuinyo woye. Opuzo okumuna a person has been living a life that is so horrible and stuff, and yet omundu ngo within no period of time, omundu ngo wa yaruka mo life handje. Mena kutja katu tjiwa kunao kutja ove o life ndji o hupu, o hupu o life ndja ri kehi yozombepo zonḓorera, tjiṋa tji tengatenga. Ove tji wa ri novasuko, o novikariha, o tjiti vi, o tukana, o vaka, o yamba ovakweṋu, wa ri neruru novandu varwe, oviṋa avihe mbi ovivi mbi. It's because ozombepo ozohakohoke nḓa ri move. Yeah, nu tji twa lese mo Matthew 12 verse 43 to 45, ndji mai tu raere kutja, when an evil spirit goes out of a person, it travels over dry country looking for a place to rest. If it can find one, it says to itself, "I will go back to my home." Okutja indji o home okutja oove nu ngwa yandja omuinyo ku Muhona, wa hiti mo kehi yozongumbiro na avihe mbi. So it goes back and finds the house empty, mena kutja ozombepo ozohakohoke za pitisiwa, clean and all tidy. Then it goes out and brings along seven other spirits, even worse than itself, and they come and live there. So when it is all over, that person is in a worse state than he was at the beginning. This is what will happen to the evil people of this day. Okutja otjiṋa mbi me ku raere kutja mukwetu, ndeeri tji mo vanga okuyenda keyuru, you have to die kutja u yende keyuru. In other words, ove tji mo vanga Muhona me ku hita momuinyo, kutja omuinyo mbo omukuru handje wa koka. Wa kwatwa omuatje omupe, ngwe ya mo life handje ombe yoviṋa ovipe, novirare ovipe, ovilakena ovipe, ombete ombe, everything has to be brand new. Mena kutja ove ko ri mo life ndji o hupu ndji onguru yo some life, novikwaye, oviṋa avihe mbi. Those are the things that is bringing so many people down. Oviṋa mbi mbi handa ovandu, and many people are so backsliding up to date. Mena kutja they can't let go of their old ways of doing things. Otjiṋa otjizeu mena rokutja ove omuini tji u hi na okurinanuna mo life ndji onguru kutja pae, ami mba rire omuatje warwe, mba rire omuatje wa Muhona. Ii, Muhona ka tjere omundu o ha kara nomukaendu poo o ha kara nomurumendu, but it has to be done the right way. Ko na kutja wa mbikira, tji wa fula kutja wa fula oupyu morutu, wa kapaha omusuko poo wa kapaha omuzandu, oviṋa mbi, those things don't work. And that is whereby Matthew 12 verse 43 to 5 comes in, whereby these spirits will come in and torment you. Opu mo kamuna omundu wa mbikira omieze vingapi mbo, tjazumbo omundu ngo wa backslider, tja zu ku backslider omundu ngo wa karira omundu omundronge kombanda yovandu avehe mba ri mbo ovandronge. Okutja those are the things that matu hepa okutara kovakwetu mena kutja okuyandja omuinyo ku Muhona nu ai kare kutja mo yandja mena kutja ndinondi wa mbangorota poo wa ri mouzeu otjikwaye, o munu kutja mo kuna mo yandja, mo yandja omuinyo ku Muhona, tji wa utu okumuna kutja ovimariva vya utu okuhita mo account, opuwo wa zembi Muhona. Okutja nao wa hepere Muhona nao, mena kutja wa ri mouzeu. Ouzeu tji wa piti mbo, poo ouzeu tji wa za po mbo, ove o munu kutja opuwo me yaruka ko life yandje, e hupu indji onguru. And these are the things that is tormenting so many Christians today, mena kutja we live a double life. And tji mo hupu o double life, tjiwa nawa kutja the devil, he will punish you. That's one thing for sure. I na kuhaka, I'm sitting here a living testimony, me ku raere kutja Satana, tji mo hupu o double life nu, me ku tono otuhongwe. Yeah, the other thing that I just want to bring to your attention is, ove, if you become born again, poo wa rire omundu ngwa mbikira, wa yandja omuinyo ku Muhona, wa sana nomuatje ngwa utu o grade 1. Omuatje me tja nai, me hee mena kutja oviṋa vya Muhona, ove mo sokuhita, o utu okurihonga oviṋa avihe tjo, mena kutja wa recruitwa mo army. Ka na wa recruitwa kutja u ri ponganda, wa haama ponganda, mo sokutjevera ousino noukambe noviṋa mbya sana ingo. Wa hiti mo army, o army ndji rwa. O army ndji mai tja kutja you are fighting against the devil, you are fighting against evil spirits, you are fighting against all these forces. Okutja oviṋa pu mo hongwa okuuta okutjiwa ozombepo, okuuta okutjiwa Ombeibela, okuuta okutjiwa okukumba, oviṋa avihe mbi. Okutja it does not say kutja tji wa yandja omuinyo ku Muhona kutja nothing will happen to you. Ku ndinondi tu novandu ovengi Ovakriste mbe sekera mena rokutja they are so ignorant. Owo ve ignorant, ve muna kutja ami me lese Ombeibela, twa hongwa nao, twa tjita vi. I'm telling you, you are in for a surprise. The devil will give you a nice hiding. He will play with you. That is what I say. Ove tji wa utu okuyandja omuinyo ku Muhona, it's not a thing of coming and sitting. Imbo pu mo utu okuungura, pu mo utu okutjita o research, pu mo utu okurihonga ozo Bible verses, pu mo utu okurihonga okukumba, tji u ri mouzeu orive mo kumbu oviṋa avihe, me hee mena kutja tji mo tjiwa kutja tji wa vere, mo rifula kutja ko ri nawa morutu, orutu rwa swaka. Omundu u yenda konganga i ku diagnose kutja mbwae u nouvere outji, poo u notjikwaye, poo u notjikwaye tji wa vere, iya, nu matu ku twa ko treatment, poo atu tjiti, nu matu tjiti vi. That's the same scenario that we use as Christians. Ove tji wa utu okuhita momauzeu pekepeke, your spirit should be discerning as to hapo otjikwaye tji me hepa okukumbirira ko. Me hee mena kutja people are telling, "No, I'm praying, I'm praying, but nothing is going." What are you praying for? That's the thing that we should understand. Ove tji mo tja, "Ami mbi kumba, mbi kumba, but nothing is moving." What are you praying for? Katu tjiwa otjiṋa tjimwe mena kutja ovirwa vi kara nomana, kape na otjirwa tji u hita mo opuwo uriri wa hiti mo orenga, poo wa pewa ozongloves, omundu ngu uta okutona. We are blindfolded boxers in the ring. Pu matu sokusorova kutja whatever direction that person is coming from, I should be able to, me yenene okuyepa, poo me yenene okutona omundu, poo me yenene okutjita handje, you are blindfolded, but what you are doing is your spirit is discerning as to from what direction is this person coming from. Ove tji wa hiti moukriste, maku wa hiri mana wa relaxa, tjorive, tjorive, you are in for a surprise, mate. Otjiṋa me ku raere kutja oukriste, tji wa utu okuyandja omuinyo ku Muhona, that is the most difficult part. Me hee mena kutja imbo pu mo sokurwa, pu mo sokuuta oku-understanda oviṋa, spiritual things. We worship our God in spirit and in truth. Ove tji u hi na okukondja okukoneka ku na Muhona, mena rokutja ame maku mbi kumba, wa rara, wa rara, wa rara, wa rara, wa kurama mozohuki aze ine ozondjo, mo kumbu, mo tjiti, mo tjiti, mo kumbu na ozongaku za ze kurupa, tji mo utu okupita mbo wa sionapara, wa tjita vi, me hee mena kutja you are praying useless prayers, prayers that you don't even know kutja onge ongumbiro ndji me kumbu ndji. Otjiṋa me tja, men, okuyandja omuinyo ku Muhona, it's not just come and sit down. That is whereby you start working. Pu mo utu okupaha okutjiwa Muhona, pu mo utu okupaha okutjiwa oviṋa avihe vi kondoroka na ove. Man, that is whereby you start going into your life, okutara kutja hapo, ami tji mbe ya po namba o life yandje i hupu, mba hupu onge life, mba kara movikwaye, mba kara movikwaye, and those are all oviṋa mbi mo utu okuteya mo life yoye. Me hee mena kutja okuyandja omuinyo ku Muhona, it does not say automatically that everything is gone. Never. Omundu ngu ku raera nao, omundu ngu ku raera posio, poo omundu ngu ku raera ovizeze uriri. You have become that new person in Christ, but yet you've got that baggage and luggage that is still behind you. Why are you finding many Christians today that are living in poverty? There's nothing they do in life that is going forward. Me hee mena kutja they've got all these curses, they've got all these generational spirits that is going with them. Opu mo utu okuhita motjirwa tjo, handje that is whereby you start fighting. And before I finish off, tjinga me ningire arikana vakwetu, I know that many people are in bondages. Many people are suffering because ve ri momauzeu pekepeke, ve ri moviṋa ovingi pekepeke kehi yomapando ya Satana. But arikana, me riyarikaṋa kweṋe rukwao. Ami oruveze rwandje ngunda karu ya yenena. My time has not come yet. Oruveze rwandje rwa yenene, me ya e mu vatere pu me yenene. Please, me ningire. My time has not yet come, but whatever is there, I will try to help as possible as I can. But ngunda, for now, amu expect all the prayers are from me, because I am not doing things according to my will. I am doing according to what the Spirit guides me through to. Ngunda ombepo ndji po ndjo signal ya kutja you can start doing this job, ami hi na kuritwa moina. And that I've emphasized that on several videos. And I know that people are suffering. I know people hearing my videos, many people are opening up to many things. But handje me ningire arikana, pu me yenene me ku kumbire individually, me ku kumbire kwami omuini, but hi na kusekama e kumbire omundu mongoze poo nao, please. Me riheke vakweṋu, vahona vandje, arikana. And when the time has come, Muhona otjiṋa me ndji urikire, Muhona me ndji pe omasa ngo, me ndji pe ondjerera ndjo, and then I can start doing God's ministry. Ngunda nai, I am just informing you of what my experiences was and what I know from several angles, noviṋa avihe mbi matu sokuungura. And tji mo hepa ombatero uriri, don't, o tira otjiṋa tji ke re, just text me, send an audio, whatever it might be, tu tare kutja matu ku vatere vi. Nangeteki mbo, vakwetu, let's be serious. We all want to go to heaven, but we don't want to die. Amen.